Амар сайн, хүндэтэ шагнагшад! Балдан Санжинай түрэһөөр 110 жэлэй ойдо зорюулһан уншалгада хабаадан, «Тэмсэл үргэлжэлһөөр» гэһэн рассказһаань Баддуулай Фатимада бэшэһэн бэшэг Галина Дугаржапова уншана. Хайратамни, шамһаа таһарһан тэрэ үдэшэнһөө эхилээд, минута бүхэндэ үхэлөө хүлеэхэ гээшэ бэрхэтэйл байна даа. Ямар дарлалга, тамалалга үзөөгүйбиб. Теэд империалистнуудһаа бэшэ юу хүлеэхэбши даа. Гэбэшье тэдэнэй урда нюргаа нугажа, нэрэ түрэеэ алдажа байгаагүйб. Үхөөшье хадаа, өөрынгөө уг зорилгодо, хамта тэмсэһэн нүхэдтөө үнэн сэхээр үхэхэб гэһэн һанал бодол намайе зоригжуулдаг байгаа. Мэдэнэ ха юмши, гансал эхэ орондоо дуратай, тэрэнэйнгээ эрхэ сүлөөгөө эдлэн байхые хараха хүсэлтэй, национальна сүлөөрэлгын фронтые дэмжэдэг байһандаа бидэнэр гэмнэгдэнэбди. Энэ хүсэл эрмэлзэлыемнай эдэнэр яажашье холодожо шадахагүй. Манай нүхэд эндэ олон. Намайе һаяда концлагерь руу ябуулха хэбэртэй. Эжымни ямар байнаб даа, намайе һайн байна гэжэ хэлээрэй. Өөрөө, Фатима, гажаржа, уйдажа, зоригоо мүхэржэ бү яба. Бидэнэй эрхэ сүлөөгөө олохо ябадалые колонизаторнууд огтолон таһалжа шадахагүй. Хаанашье, түрмэ соошье тэмсэл үргэлжэлһөөр. Эрдэм бэлиг хэшээлээр, энхэ жаргал тэмсэлээр олдодог ха юм. За, ушартараа баяртай. Тааланаб шамайе. Абдул.